Deklarasaun polítika bankada CNRT nian responde ba insultus no lia falsu sira husi bankada Fretilin no bankada PLP hasoru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Bele Alfredo nia vídeo mak halo deklarasaun ida-ne'e. Tansá mak Alfredo mate ema nia ukun iha 2008? Tansá haruka mate tiha, nu'usá la haruka nia moris para hatuur nia justisa? Deklarasaun polítika bankada CNRT nian responde ba insultus no lia falsu sira husi bankada Fretilin no bankada PLP hasoru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Liuhusi biban ida-ne'e, lori bankada CNRT hakarak fó resposta ba deklarasaun polítika bankada Fretilin no bankada PLP nian ne'ebé halo iha semana kotuk ho liafuan insulta, difamasaun no dezakredita Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia personalidade hanesan líder nasionál, hanesan prezidente do partidu no atuál primeiru-ministru nonu governu konstitusionál. Linguajen sira ne'ebé hatudu la iha étika no morál, ne'ebé hasai husi bankada partidu istóriku no husi deputadus ida ne'ebé la iha kualidade polítika no morál polítika. Liuliu, mukit iha pensamentu krítiku, nune'e hatene de'it maka uza liafuan maldade maka hanesan bosok-teen, inkapasidade, hakiak na'ok-teen, pikun, sai anju no kan-teen. Bankada CNRT haree katak deklarasaun sira-ne'e ultrapasa ona norma morál no valores sosiál timoroan nian, ne'ebé sempre tane armonia no respeita malu tuir orden ne'ebé eziste iha ita-nia sosiedade. Lia falsu no insultu sira-ne'e kumpre ona elementu sira husi aktu kriminál nian, ida-ne'e sériu tebes, tanba mai husi deklarasaun polítika hakerek no verbál ho intensaun konvida ema atu halo violénsia verbál, hafo'er ema seluk nia reputasaun no hatún ema nia dignidade. Hanesan nasaun demokrátiku, Timor-Leste tane aas ema ida-idak nia direitus umanus no liberdade espresaun hodi halo krítika ba naksalak sira. Maibé deklarasaun sira-ne'e la'ós ona krítika, maibé insultu no maldisaun. Tanba diferensa fundamentál entre krítika no insultu haree husi intensaun no nia impaktus. Krítika ne'e ho objetivu pozitivu, atu hetan feedback ka avaliasaun ne'ebé konstrutivu. Enkuantu insultu sira ne'ebé deputadus Fretilin no PLP halo, nia motivu atu hatún, hakanek no hafo'er ema nia reputasaun, ho tendénsia ne'ebé subjeitu ho emosaun no frustrasaun tanba lakon oportunidade kaer ukun. Exelénsias, povu doben Timor-Leste, ko'alia kona-ba Maun Boot, istória hakerek ona nu'udar homem de palavras. Kay Rala Xanana Gusmão ema ne'ebé ho nia intelijénsia no linguajen artikula iha prátika no sempre sai realidade. Nia karáter umilde fó ona onra ba nia liafuan, tanba sempre kumpre nia promesa no kompromisu sira, dezde Maun Boot lidera luta rezisténsia ba ukun rasik an no kaer governasaun sira iha períodu ne'ebé povu depozita sira-nia konfiansa. Bainhira baze de apoiu rahun, asuwa'in FALINTIL sira barak lakon vida, barak mak rende, no hela uitoan de'it maka iha ai-laran. Maun Boot reorganiza rezisténsia, tempu ne'ebé ema barak lakon ona esperansa, maibé Maun Boot halo aranjamentu foun ba gerrilla, no lori rezisténsia mai iha vila no ba rai sira seluk. Ikusmai, Timor-Leste konsege atinje ninia objetivu ukun rasik an, ne'e realidade no la'ós bosok-teen. Hanesan mós bainhira kaer governu iha tinan 2007, momentu ida ne'ebé krusiál tebes, tanba kauza krize militár, no mosu faksaun sira ho motivu divizionizmu, halo Timor-Leste ba fahe ba rua, lorosa'e no loromonu. Maun Boot konsege rezolve, no ohin loron, ita bele hi'it ulun hodi hateke ita-nia rain moris ho pás, no halo daudaun dezenvolvimentu. Enkuantu ema balun, kaer governasaun hatene de'it mak halo retórika, nein halo dezenvolvimentu. No aproveita ukun hodi komete infrasaun oioin. Porezemplu, sobu ponte Taibesi, promete atu harii ponte foun ida, maibé la konsege to'o mandatu remata. Promete lori ró Haksolok mai Timor-Leste. Agora liu ona tinan 10, ita nein haree espíritu ró Haksolok nian atraka iha Portu Dili. Sé loos mak pikun, sé loos mak anju, sé loos mak inkapasidade, no sé loos mak bosok-teen? Exelénsias, povu doben Timor-Leste. Fretilin ho PLP badinas tebes prodús fake news, notísia falsu, katak Timor-Leste most corrupted country. Informasaun ne'e intensionalmente hakarak forma presaun ne'ebé sala ba públiku. Sira baibain ona habelar deklarasaun falsu nu'udar sira-nia estratéjia propaganda hodi influénsia ema nia hanoin. Kria ta'uk, hamosu espetativa ne'ebé demaziadu, hodi estraga governu nia reputasaun no kredibilidade. Ne'e ilustra de'it sira-nia emosaun no frustrasaun tanba koligasaun CNRT no PD loron ba loron hetok metin no forte. Dezenvolvimentu mós la'o maka'as, iha ne'ebé la iha tan dalan hanesan iha tinan 2017, ne'ebé sira bele halo ezersísiu bá-mai hodi kaer podér ho minoria. No la iha tan ona dalan atu asalta podér hanesan iha tinan 2020, tanba agora dalan hotu-hotu taka metin. Ita hotu akompaña didi'ak dezempeñu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nian ninia governasaun. Hatudu nu'udar homem de palavras duni. Servisu maka'as, rejista kada susesu husi kompromisu sira. Husik daudaun legadu pás no dezenvolvimentu ba povu no país nian. Ami haree, Maun Boot foka daudaun importánsia fó orientasaun ba joven sira, no enkoraja atu kria buat ruma ne'ebé útil no sustentável. Ne'e maka legadu pozitivu sira atu fó diresaun no ezemplu ba jerasaun tuirmai, atu sira bele kontinua dezenvolve ita-nia nasaun. Legadu estratéjiku ne'ebé bankada CNRT rejista balun mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão sai pioneiru hamutuk ho partidu CNRT no nia aliadu sira rezolve krize 2007. Ne'ebé halo timoroan sira agora moris iha pás, la halo konflitu, bazeia ba unidade nasionál. Unidade nasionál nu'udar fundasaun importante ba Timor-Leste atu kria armonia. No moris armonia iha diversidade nia leet. Povu kontinua respeitu malu, toleránsia no servisu hamutuk ba Timor-Leste ida ne'ebé moris seguru, justu no prósperu. Ami nota hela ema balun insita, ne'ebé fó korajen, konvida, fanu ka sunu ema nia espíritu atu halo krize. Rua, kria fundasaun ne'ebé klaru liuhusi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Agora sai hanesan dokumentu planeamentu ida ne'ebé kontein diresaun, meta no estratéjia dezenvolvimentu Timor-Leste nian ba períodu tempu tinan 2030. Planu ida-ne'e mak sai ona matadalan governu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nian, hodi formula polítika, programa no atividade dezenvolvimentu oioin, maski uluk hetan rejeisaun maka'as husi Fretilin. I tolu, iha Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia lideransa, mak konsege harii sistema eletrifikasaun nasionál nu'udar nesesidade báziku ba povu no Estadu. Ohin loron, eletrisidade fó ona apoiu ba aspetu oioin dezenvolvimentu nian, tanba disponibilidade eletrisidade ne'ebé kobre ona uma-kain liu 90% iha territóriu laran tomak. Ne'ebé dudu daudaun kresimentu ekonómiku, bem-estar sosiál, no hadi'a kualidade moris komunidade nian. Maski bainhira lori mai diskute iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e, Partidu Fretilin rejeita beibeik. Haat, durante Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia lideransa, mak konstrui estrada, pontes, portus no aeroportus, inklui infraestrutura báziku sira seluk. No agora kontinua halo alargamentu infraestrutura ba postus administrativus sira. Halo mós ba iha kapitál munisípiu no suku sira. Ida-ne'e importante tebes tanba Timor-Leste, tanba sei sai motór arranke ba dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál no kulturál povu no país ninian. Pelo contrário, governu sira seluk uluk nia programa mak fahe osan, fahe zinku, fahe de'it sesta bázika hodi kasa votus. Lima, ho lideransa Maun Boot, Timor-Leste ho Austrália define ona fronteira marítima permanente. Ne'e importante tebes atu determina Timor-Leste nia soberania. Ita agora iha ona validade de jurisdisaun nasaun nian atu prevene konflitu ho nasaun viziñu. Halo jestaun rasik ba rekursu naturál sira, fó serteza legál no fasilita administrasaun governu nian. Maibé bainhira halo ratifikasaun iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e, Fretilin vota kontra tiha. Ami deskonfia katak Fretilin karik lori misaun ema balu nian. Neen, liu tiha tinan neen, hafoin dezastre konstitusionál iha tinan 2017, 2018 no 2020. Maun-boot hahú restaura konfiansa husi komunidade internasionál, ne'e krusiál tanba loke hikas dalan ba kooperasaun ne'ebé besik liu área oioin, inklui polítika, Señór deputadu, ekonomia, tempu no sosiokulturál. Segundu, atu liga ho deklarasaun sira ne'ebé CNRT hatete. Tuir loos ne'e deklarasaun sira foka ba dezenvolvimentu, mas gosta lori fali ita ba krize 2006. Ita-boot sira hatene antes halo deklarasaun, lee vídeo Alfredo Reinado nian ka lae? Bá lee Alfredo nia vídeo mak halo deklarasaun ida-ne'e. Tansá mak Alfredo mate ema nia ukun iha 2008? Tansá haruka mate tiha, nusá la haruka nia moris para hatuur nia justisa, para atu halo buat ne'ebé loos? Ne'e povu sasin ba situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e deklarasaun ne'e tenke iha seriedade atu haree situasaun ida-ne'e. Ita hakarak lori krize mai fali oin. Ita buka atu hatene vídeo sira akontese iha Alfredo. Autór prinsipál mak Alfredo, tansá haruka nia mate tiha? Buka atu hatene situasaun ida-ne'e. Labele halo deklarasaun sira ne'ebé gosta atu manán pontu iha foho leten de'it. Ema seluk mak atu iha baixu fila fali. Ne'e sala. Ita-boot sira hatete manán tiha fronteira marítima. Ita-boot sira sériu tebes. Ita-boot sira mós sériu atu lori mina ne'e iha 2025 prodús nia rezultadu. Greater Sunrise. Mas ohin nafatin ita iha ona situasaun ida ke la iha serteza iha ida-ne'e. Ita lohi povu mak di'ak barak liu. Pozisaun governu nian atu reforsa de'it katak ba kestaun kompromisu nonu governu nian perante mandatu dala ida-ne'e to'o 2028 iha progresu. Iha setór hotu-hotu, inklui saida mak setór ida importante, Señór Deputadu Prezidente Bankada KHUNTO nian ohin espresa iha deklarasaun polítika, ami tau atensaun, i reformas ne'ebé ke kontinua, governu ida-ne'e la hatete katak buat hotu-hotu imperfeitu. Reforma sei kontinua, inklui setór justisa ninian, liga ho rai, ne'ebé ke ohin señór, estatutu rai, ne'ebé ke ohin señór deputadu espresa ho di'ak tebetebes iha nia dokumentu deklarasaun polítika. Hanesan mós reforma iha setór hotu-hotu, edukasaun, finansas, administrativas, la'o nafatin, i sei la para, kuandu ita seidauk atinje metas ne'ebé ke nonu governu define atu atinje iha ninia mandatu até 2028. La ko'alia kona-ba mandatu sira tuir fali mai, tanba ne'e povu mak sei deside pós mandatu nonu governasaun nian, nonu governu konstitusionál nian to'o 2028. Portantu, perante kompromisu nonu governu até 2028, ami sei esforsu maka'as ho lideransa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian, ho lideransa partidu rua iha koligasaun ninian, CNRT ho PD, sei kontinua orienta ninia kuadru sira ne'ebé ke prenxe kargu iha liña ministeriál sira atu servisu ho sériu, ho responsabilidade perante sira-nia mandatu ba serví povu ho nasaun. Portantu, bele fiar ba kompromisu nonu governu nian iha lideransa partidu rua ninian. Durante mandatu, la ko'alia kona-ba mandatu sira prósimu ne'ebé povu mak sei fó. Portantu, até 2028, sei halo kompromisu ne'ebé ke de akordu dokumentu ho programa nonu governu nian, inklui Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030, ne'ebé ke iha tinan balu ba kotuk, governasaun sira anteriór la tau iha nia fatin.